اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جملہ واجب الاحترام سامعین معظم، بندہ ناچیز سید نیر عباس تیمور دی طرفوں محبتاں بھریا سلام۔ وعلیکم السلام۔ امید کردا تمام دوست خیریت نال ہوسن۔ اج دی اس ویڈیو دا مقصد، چند دن پہلے شیخاں سادات اور گرد و نواح دے چند دوستاں مل کے پنجابی ادب دی اک تنظیم بنائی آہی، جیندے وچ مینوں وی بلایا گیا ہی۔ اس تنظیم دا ناں وی میرے کول لیا گیا ہی، نواں رنگ پنجابی ادبی سنگت۔ میں ناں وی دتا ہی اور صدر وی مینوں بنایا گیا ہی۔ اس تنظیم دے چند مشاعرے ہوندے رہے ہفتہ وار، اس توں بعد 15 دناں توں بعد مشاعرے ہوندے رہے۔ پچھلے ذی الحجہ تے اک مشاعرہ ہویا ہے بمقام ٹھٹھہ ہریاں، جیندے وچ کافی اچھے شعراء تشریف فرما ہن۔ میرے کول موجود ہن ملک پاکستان دی معروف شخصیت ملک ناصر علی 3156 والے۔ بھائی جان ہور وی اس مشاعرے دے وچ ہن۔ اس مشاعرے دے وچ میں اک نظم پڑھی آہی، تازہ نظم آہی۔ تے بعد وچ چند دوستاں دا اعتراض ہویا کہ نظم میری نہیں، جناب قبلہ استاد محترم عبداللطیف شدائی صاحب دی ہے، میرے دادا استاد ہن۔ انہاں دی پوری نظم ہی میں نہیں سنی، انہاں دا میں مطلع اور ثانی صرف سنیا ہویا ہے، اور مینوں انہاں دا قافیہ اور ردیف پسند ہے۔ قافیہ اور ردیف بالکل استاد محترم دا ہے، کوئی شک نہیں۔ باقی کوئی گل، کوئی لفظ میں انہاں توں سنیا ہی نہیں۔ میری نظم وچ کسے بندے نوں کوئی لائن محسوس ہووے، کوئی پروف کسے بندے کول آوے، تاں میں ویڈیو ریکارڈ وی اسے وجہ توں کر رہیا کہ ڈاؤٹ تمام دوستاں دا دور ہو جاوے۔ باقی میرے بھائی، چھوٹے بھائی سید فخر عباس فوت ہو گیا نا، اج توں 5.5، 5 سال پہلے۔ مینوں ایہہ قافیہ ردیف سدھا ہی، اس وجہ توں میں لکھ لیا ہی اور صنف ثانی دا استعمال کیتا ہی، شاعری دے قوانین دے مطابق لکھیا ہی۔ شاعری دا قانون اس چیز دی اجازت دیندا ہے، گرہ لاوݨی یا قافیہ ردیف کسے دے تے اپنا کلام لکھݨا۔ بہرحال میں ویڈیو ریکارڈ کردا پیا اپنی پوری نظم، نمبر وی میرا ہے، اگر کسے دوست نوں کوئی اعتراض ہووے، استاد محترم وی سݨسن، چونکہ سوشل میڈیا تے ہر بندے ہی سݨنی ہے۔ تے اگر کسے بندے نوں اعتراض ہووے تے میری نظم ریکارڈ ہے، پہلے وی نیٹ تے ہے اور دوبارہ وی ریکارڈ کر رہے ہاں اپنی آئی ڈی توں۔ تے میرا نمبر ہونا ویڈیو دے وچ، میرے نال تسی رابطہ کر سکدے ہو، کسے بندے نوں اگر کوئی ڈاؤٹ ہووے۔ تے بلا تاخیر نظم دے چند شعر جناب دے گوش گزار کہ تیرے بعد ایہہ زمانہ اجاڑ ہو گیا ہے، میرے خواباں دی نگری وساوݨ تاں آ۔ تیرے بعد ایہہ زمانہ اجاڑ ہو گیا ہے، میرے خواباں دی نگری وساوݨ تاں آ۔ میں وچھوڑے دے جنگلاں چ رلدا وداں، نہ رلا، ویر آ، کوئی راہ وکھاوݨ تاں آ۔ تیرے حکماں تے جی جی کریندا ریہاں، تیری خاطر زمانہ گوا چھوڑیا ہے۔ تیری خاطر خدا دی قسم دوستا، حسرتاں دا خزانہ لٹا چھوڑیا ہے۔ چواں پاسے شریک ہن تے کلھا ہاں میں، مہݨیاں توں مینوں ہݨ بچاوݨ تاں آ۔ میں وچھوڑے دے جنگلاں چ رلدا وداں، نہ رلا، ویر آ، کوئی راہ وکھاوݨ تاں آ۔ تیری اوکھاں دا بیلی آں میں دوستا، فرق رتی تے ماسا کریساں نہ میں۔ لکھاں طوفان آون حیاتی دے وچ، مر تاں ویساں مگر تیں چھڑیساں نہ میں۔ ہتھ رکھ کے علم اتے کیتا ہایا، یاد کر اپݨا وعدہ نبھاوݨ تاں آ۔ میں وچھوڑے دے جنگلاں چ رلدا وداں، نہ رلا، ویر آ، کوئی راہ ݙکھاوݨ تاں آ۔ اور بھل میری انا دی نوں میں ہولا چن، ٹکے ٹکے دے بندیاں چ ہوندا وداں۔ تیری اودر دے عصا دی ٹیکاں اتے، کملیاں وانگ راہواں تے روندا وداں۔ بھل میری انا دی نوں میں ہولا چن، ٹکے ٹکے دے بندیاں چ ہوندا وداں۔ تیری اودر دے عصا دی ٹیکاں اتے، کملیاں وانگ راہواں تے روندا وداں۔ کافی عرصے توں چھلاں مریندا پیا ہے، میری اکھاں دا راوی سکاوݨ تاں آ۔ میں وچھوڑے دے جنگلاں چ رلدا وداں، نہ رلا، ویر آ، کوئی راہ وکھاوݨ تاں آ۔ اور ہن کوثر دے مالک پیاسے رہے، کافراں نوں تے پاݨی ڈھائیندا رہیا ہے۔ اتھے 9 لکھ منافق مریندا رہیا ہے، میرا مخلص 72 مریندا رہیا ہے۔ تیرا حق ہے نیّر دشت وحشت وچوں، مینوں سدھراں دے لاشے چواوݨ تاں آ۔ میں وچھوڑے دے جنگلاں چ رلدا وداں، نہ رلا، ویر آ، کوئی راہ وکھاوݨ۔